राग रागनी संगम देख रहे आप सभी दर्शकों, सभी गुणीजनों को मेरी प्यार भरी राम राम, सत श्री अकाल। जैसा कि ज्ञात है जी आप सबको, कल तारीख 24 मई महाशय श्री पालेराम जी दहिया, गांव हलालपुरिया, परलोक सिधार गए थे। और सुबह सुबह जब यह खबर वेरीफाई करण खातर इंटरनेट थोड़ा सा खंगाला, तो लोग जो कुछ बात कर रहे थे, कल आपके साथ यहाँ साझा करी थी मन्ने, और उसको इतना समर्थन आप लोगों ने दिया, वो मतलब सच में मेरे लिए शब्द नहीं है उसके लिए। धन्यवाद। और ये सब आपका प्रेम और आपका विश्वास जो है, वो और आगे बढ़ने के लिए प्रेरणादायक है मेरे लिए। आगे अभी जैसा कि देखो, समय किसी के लिए रुकता नहीं है जी। जैसा कि पहले सूचित करा था आप सबको, कुछ धुन और रिकॉर्ड होकर आई हैं हमारे पास। महाशय श्री प्यारेलाल जी, गांव सांवलोद, राजस्थान से, उन्होंने बड़ा साहस करके दो दिन दिए और दो दिन में मतलब तकरीबन 200 के आसपास धुन रिकॉर्ड करवाई हैं। अब वो कैसे डालनी है, एक एक करके या दो दो चार चार करके, ये मेरे लिए थोड़ा विचार करने का विषय है। क्यों, अगर एक एक भी डालेंगे तो न्यू मान लो 130 के आसपास, 130 कम से कम होंगी देसी। तो चार महीने मोटे मोटे मान के चलो, 30 चौका 120, चार महीने में जाके पूरी होंगी। तो कैसे करना है जी, इसका भी सुझाव आप लोग द्यो। और दूसरा ये है कि उन धुनां में सारी अनसुनी नहीं है, चलन की बहुत सारी धुन है, अप्रचलित। कोशिश यह राखी गई है कि जो धुन जाटू लुहारी से अभी तक आ ली है, श्री सुरेश पाल जी तंवर है मास्टर जी, गांव जाटू लुहारी में, उन्होंने जो दी हैं, उन ते न्यारी करवाई है महाशय जी ने, श्री प्यारेलाल जी ने, वो कोशिश या रखी गई है। तो इसमें अब ये आपके ऊपर छोड़ी जा री है बात, जैसे बोलोगे उस प्रकार से करया जागा। एक एक करके करें या फिर दो दो चार चार एक साथ डाली जाए, इसका सुझाव आप लोग दो। और एक बार फिर जो है, आप सबसे जो समर्थन और प्रेम मिलता चला जा रहा है, ये मतलब कई बार मेरे मन में आवे है बात, लेकिन वो मन की मन में रह जाए, क्योंकि उसके लिए शब्द नहीं मिल पांदे जी फिर। और एक बहुत बड़ा विषय, आज सारा दिन मतलब मेरे मन में मंथन चलता रहा है इस चीज़ का भी। भाई मुकेश जांगड़ा जी का ये मैसेज आया है, पूरी एक रागणी। वो भाई साहब देखो, ऐसा है जी, धुन लेके आए हैं, 130 के आसपास तो देसी हैं और तकरीबन 65-70 के आसपास पुराणी फिल्मी धुनें हैं, जो आजकल मतलब या तो कम गाई जा रही हैं या फिर गाई ही नहीं जाती। और उनमें भी गावें हैं तो फिट करके गावें हैं जबरदस्ती, जो धुन उन्हीं के ऊपर तैयार हो रही थी, वो चीज़ है। अब ये चीज़ अगर हम वैसे पूरी पूरी रिकॉर्ड करते तो ये मान के चलो जी, कम से कम 15-20 दिन में रिकॉर्डिंग होनी थी। ये ले रखी है हमने इसका टेक और एक कली, अगर मतलब समय रहया है तो दो भी कर दी हैं। बहुत कम ऐसी मिलेंगी जो पूरी पूरी रचना कर रखी है, वो सिर्फ धुनों की बात है कि भाई धुन धुन का संकलन करना था। तो इसमें जी ये तो संभव हो नहीं पावेगा। बाकी जैसे ये मास्टर सुरेश पाल जी ने करवाया था, वही पैटर्न है, कुछ अलग नहीं है इसमें। यही है कि भाई उसकी टेक होगी और एक कली होगी। तो ये इसका विषय मैं आप सबके ऊपर ही छोड़ रहा हूँ, जैसा बोला जाएगा उस हिसाब से इसको कर देंगे, क्योंकि ये मेरे लिए भी बड़ा मतलब चिंता का विषय है कि अगर इसको करया जा और एक धुन डेली अगर डाली जाए या दो भी डाली जाएंगे तो भी दो महीने में जाके पूरी होंगी कम से कम, अगर दो भी डाली गई तो। और एक डाली गई तो चार महीने में जाके फिर अगली उसका वो होगा। तो स्टोरेज मेंटेनेंस का भी है और सारी चीज़ है। हाँ, और दूसरा मैं एक ये बोल रहा था साथ के साथ कि भाई, अब ये जो, देखो, समय सबका आवे है और पुराने जो कलाकार हैं वो बुजुर्ग हो लिए हैं बहुत सारे। कुछ नहीं पता किसे वो टाइम एल हो जाए है, जैसे कल पालेराम जी की होगी। फिर पाछे पापड़ पीटे ही जाएं पाछे कि भाई, या चीज़ न्यू होगी, न्यू कर लेंदे, न्यू कर लेंदे। तो भाई, अपने अपने क्षेत्र में जो जो हरियाणवी कला और साहित्य क्षेत्र को किसी भी रूप में संरक्षित करने का काम कर रहे हैं, जुट जाओ। इसमें मतलब थंबास करी जाएगी, ब्रेक लिया जाएगा, तो एक एक सेकंड बड़ा कीमती हो रहया है। मैं तो आज सारा दिन बस इसी मंथन में लाग्या रहया कि धीरे धीरे करके ये पुराने सारे आदमी जो हो, जाते चले जा रहे हैं। तो जितना इनमें से हम निकाल सकें हैं अपनी क्षमता अनुसार, समय अनुसार, वो निकालने का प्रयास करें भाई, सब अपने अपने तरीके से। और जितना भी, जो भी आदमी कर रहे हैं, बहुत बढ़िया कर रहे हैं, सबको साधुवाद है। इतिहास याद रखेगा इस काम को कि भाई, ये काम भी किसी ने करया था और बड़े सारे लोग कर रहे हैं इसको अपने अपने क्षेत्र में। करते रहो। तो इसका सुझाव जी, एक बार फिर मैं आपसे मांग रहा हूँ, ये देते रहो। जी जी, हाँ, ठीक है, मैं इसके बाद कॉल करता हूँ आपको, करते हैं इस पर डिस्कशन। और बाकी जितने भी लोग हैं हमारे, तो दर्शक हैं तो थोड़े हैं, पर जितने भी हैं, आप सबका सुझाव मैटर करता है जी हमारे लिए। ये आप ज़रूर से ज़रूर इसमें साझा करें पूरी बात सुन के कि ये कैसे करना चाहिए। इसके बाद भी अभी जाटू लुहारी भी कुछ सामान और रह रहा है म्हारा, वो भी लेके आना है और आगे की फिर कार्रवाई करेंगे जी। चलो, राम राम, सत श्री अकाल।